Kapechipayachan paksi wixin tiku kin ukxilhpatit. Uku kawaniputunan pi wa chali tsukuma clases, tsukuma'olh la'satan, chali nan'oy kxpu'alhtawa'kan lakmu ma'alhtawa'enin, alhtawa'anin chu xnatlatnakan, natsitnikan, tiku kuenta tlawa'oy la'satan nan'oy atunu atunu niku tasto'oy xa la'satan, niku katsini'oy xa anta kpu'alhtawa', anta kskuela, chu xa anta lakatsuwi'oy natlatna, natsitni, la'satan, paksi anta chali. Xlakaskinka paksi wixin tapaxawan nanaw kskuela chu nanaw katsiniyaw tuku nakinkamasinikanan chuxa. Chuna chuna paksi wixin tiku alhi'oyat la'satan chu nalipin'oyat kxpu'alhtawa'kan, xlakaskinka na ni na tama namaxtuni'oyat xlakapunkan la'satan niku tasiyay para wi'olh kpuma'alhtawa'en, anta pu'alhtawa', anta para skuela niku tasiyi para xlogo xalak skuela, niku para nawani xtukuni mi la'satankan ni nataxtuyacha anta. Xlakaskinka tama kuenta natlawayaw xtukunikan la'satan, niku xa'alitkan, niku an'oy, tuku ta grado an'oy primaria, para primero, segundo, tercero, nachuna para preescolar. Nachuna tlawayaw chatama nawanaw makum maxtuniputun'oyaw xlakapunkan la'satan ni katasiy'olh tama tuku lata nalitasi'oy la wi tiku cristiano tiku kaj kinkamasipaniputun'oyan. Xlakaskinka tama na ni nakatsi'o chuxa lan la chuxa kinin ma'tayama'ow kila'satankan lata lima'ow porque chali chalhuwa la'satan, lhuwa la'satan xlikalanka kasipijni, xlikalanka kinkatuxawatkan nan'oy kskuelajkan, nan'oy tiku aku puntanuma'olh, tiku para ma'atsima'olh xa tutu katakan, aku tanuma'olh para preescolar, pues xlakaskinka chuxa na kuenta natlawa'oyaw. Chuna chuna paksi wixin tiku para alhi'oyat la'satan tiku ay tla' laklankata, tiku aya aya katsini'oy, aya para primero, segundo an'oy kskuela, alhi'oy para xtatantunukan niku ma lakwanku, watiya kalimpala'olh, ni xlakaskinka paks nakiyaw. Chuna chuna kumu nitu lapalimaka xuniformekan, pus watiya xpantalonkan, xplayerajkan, paks watiya nalin'o, manwa kumu tsuktsu nakitilhayaw tuku lakaskin'oy xa namaklakaskintilha'oy anta pu'alhtawa', ni aktam katamawaw porque kumu aktam natamawayaw pus na lixkajnit tama'katsi porque na ni kati'alhitiw chu wixin tamin para naliwayanatit, kumu exchana tunkun aktam naki'oyaw tuku maklakaskin'o chuxa la'satan anta kpuma'alhtawa'enin. Chuna chuna wixin natlatna pus na lu kuenta katlawatit lan la nalipin'oyat mi la'satankan para kskuela, nachuna kuenta katlawa'olh ni echa ka'osnan'olh la kumu uku tiji lu ka kaxlatwa, kumu para mima sen chu kumu echa chima niku wixin para wilapitit, niku wixin lapapitit, na kaliwi bloqueador chu na kakini'ow ma para ni echa naxka'oy kuxta la'satan porque nachuna unu kaniwa kaniwa o ma'apitsin kachikinin lama dengue, entonces na xlakaskinka paksi tama kuenta tlawayaw kit. Chuna chuna wixin ma'alhtawa'enin kapechipayachan chu na kawaniyan wixin pi uma lu xlakaskinka wixin min taskujutkan lan la nakilhtsuku uma aktam litam ciclo escolar, xlakaskinka lu na nakatsiyat lan la namasini'oyaw la'satan. Chuna chuna natala'palitilha lan la chuxa tamasinitilha lata ta taskujma'aw la'satan chuxa lata skujmaw, skujmaw nawan na natala'palitilhayaw lan la kini masimaw lata tanks nakatsini'o chuxa. Pus nachuna wixin paks kapechipayachan chu na kuenta katlawapitit, chuna na kumu para niku kasen niku lapatit na kalipitit min tatatanukan ni chima ni nala'tanuy sen lata ni natatatlayatit. Chuna chuna kumu niku ka echa kachini niku wixin lapapitit, pus na kuenta katlawapitit, kalipitit mi likasnikan chu pues chuna uma makilhtsukimaw uma ciclo escolar 2023. Xlakaskinka chuxa paks makxtum nalayaw la'satan, natlatna, natsitni chu paks tiku kuenta tlawa'oy la'satan, paksi chuxa uma lata tanks nakatsini'o la'satan chu namasini'oyaw chuxa lata pus lata tastaktilha lata tuku xlikatsinitkan atunu atunu grado lan la ama'olh chuxa anta kprimaria o kxpu'alhtawa'kan niku xa ama'olh. Nachuna wixin la'satan, la'awasan, laktsaman tiku aya puntanupat para ksecundaria o bachillerato, nachuna wixin na ni lu excha kaskintit tuku paks xsasti kaskinat anta puma'alhtawa'en, kumu alhi'oyatku milha'atkan niku ma tlanku, na niku maklakaskinatit, pues watiya tama kalipit, tsuktsu nakakinitikanatit milha'atkan ni chima wixin lakaskinatit. Pues manu achu kit uma kawaniyan paksi wixin, pues tapaxawan kamatsukipitit uma xasasti kata chima mima chu uma ciclo escolar chu lan kakatsinitit chu lu tanks katawilaw, ta ka'axmatwi chu kakatsiniw tu kinkamasiyani'oyan kin ma'alhtawa'eninankan, chuna chuna tuku xtastakyaw kin tlatkan, kinatsitnikan, tuku kawani'oyan lata pues napuntanuyaw uma ciclo escolar. Manu achu kit uma kawaniyan, kapechipayachan paksi wixin chu pues untu unu lamaw chu unu la'ukxilhmaw chu tuku para lakapastakpat chu tuku puwanatit, pues na tlan nakiwiyat chu na tlan kinin nalichiwinanaw. Manu achu kit uma kawaniyan, kapechipayachan paksi wixin. Kuenta katlawapitit.